A co Mam Dios ix b'oan masanil tasi. Ajq'uinal pax vin̈. ¿Tzam lolon vin̈ d'ayon̈? ¿Tan̈vab'il on̈ am yuuj? ¿Tzam yal cojtacaneli? Syal toni. Syal vin̈ d'a slolonel tas scutej cojtacaneli. 40 eb' vinac ix ac'ji sna' yuj Yespíritu Dios tas yutejnac eb' stz'ib'ancani. Yictax ix el yich masanto ix lajvi, 1500 ab'il ix eq'ui, an̈eja' ix lolon co Mam Dios. A slolonel ix sb'ab'laj tz'ib'chaj d'a juntzan̈ uum chulb'il, axo ticnaic, a juntzan̈ lolonel chi' junn̈ej yajcan d'a ch'an̈ Biblia yic Dios. Syalcot yab'ixal Dios d'ayon̈, syalan d'ayon̈ to te xajan on̈ yuj vin̈. A tas ol cab' tic, aton yab'ixal co Mam Dios. A d'a yichb'anil, a Dios ix b'oan satchaan̈ yed' lum luum. Mantalaj stzolal yaj jun mundo tic ta', malaj tas ay d'ay, q'uic'olinac masanil d'a yib'an̈ a'. An̈ej Yespíritu Dios tz'ec' d'a yib'an̈ a' chi'. Ix yalan Dios ixtic: Ayocab' saquilq'uinal. Ixta b'ian ix sacb'i. Ix yilani to vach', ix spojan saquilq'uinal chi' d'a q'uic'alq'uinal. A saquilq'uinal chi' c'ualil ix sb'iejcani. Axo q'uic'alq'uinal chi' d'ac'valil. Ixta ix aj stz'acvi jun b'ab'el c'u. Ayocab' junoc tas sb'at jen̈an d'a yolyib'an̈q'uinal tic, yic spojan snan̈al a', a' scan d'a yalan̈ yed' a' scan d'a yib'an̈. Cha macan̈ ix ajcan a'. A jun ix b'at jen̈an chi' satchaan̈ ix sb'iejcani. Ixta ix aj stz'acvi schab'il c'ual. Ix yalanxi Dios ixtic: Smolb'ejocab' sb'a a' ay d'a yalan̈ satchaan̈, junxon̈ej tz'ajcan a', yic scheclajcan staquin̈al, aton lum luum. Axo a' ix smolb'ej sb'a chi' mar ix sb'iejcani. Te vach' ix aj yilan Dios. Ix yalanxi ixtic: Pac'ocab' an̈ an̈c'ultac, yed' an̈ ay yin̈atil, yed' te te' syac' sat, icha yin̈til, ato syala' tas macan̈il. Ix yilani te vach' ix aji. Ixta ix aj stz'acvi yoxil c'ual. Ix yalanxi vin̈: Ayocab' juntzan̈ luz d'a satchaan̈, yic syac'an yoc d'a sat luum, yic sch'oxan c'ualil, d'ac'valil, jun ujal yed' junjun ab'il. Ix sb'oan Dios chab' nivac luz. A jun nivan syac' yoc c'ualil, axo jun quenn̈ej yoc syac' yoc d'ac'valil. Ix sb'oan pax q'uen c'anal vin̈. Ix yac'an juntzan̈ luz chi' d'a satchaan̈, yic syac'an yoc d'a sat luum tic. Ix yilan vin̈ te vach' ix aji. Ixta ix aj stz'acvi schan̈il c'ual. Ix yalanxi Dios ixtic: Pitzvocab' noc' noc' d'a yol a', noc' sjen̈vi, noc' nivac noc', noc' ay d'a yol a' mar, masanil noc' noc' ay d'a yol a' chi'. Ix yilan vin̈ te vach' ix aji, ix yac'an syaxil d'a yib'an̈ noc'. Ix yalan ixtic: Yuneejocab' sb'a noc', sec ol q'uib' sb'isul noc'. Ixta ix aj stz'acvi yoil c'ual. Ix lajvi chi', ix yalan Dios ixtic: Pitzvocab' masanil macan̈il noc' noc' d'a sat luum tic, noc' molb'etzal noc', noc' c'ultaquil noc', noc' tz'ec' n̈ern̈onoc d'a sat luum. Icha chi' ix aji, ix yilan vin̈ te vach'. Ix yalanxi Dios ixtic: Co b'o anima icha on̈ tic. A lum pococ ix yac'lab'ej sb'oani. Axo yic ix spuoch d'a yol sn̈i', icha chi' ix aj spitzvi vin̈ b'ab'el anima. Icha Dios ix aji, yujto ay spensar, syal snaan tas sc'ulej. Adán sb'iejcan vin̈ vinac chi' yuj Dios, Eva sb'iejcan ix yuj vin̈ yetb'eyum chi'. Ix yalanpax Dios ixtic: A vin̈ vinac ol yactejcan smam snun yic junxon̈ej nivanil tz'ajcan yed' ix yetb'eyum. A vin̈aj Adán yed' ix Eva chi' malaj spichul eb' schavan̈il, palta max q'uixvi eb' d'ay junjun. Ix yilanoch Dios masanil tas ix sb'o chi', te vach' ix aji. Ixta ix aj stz'acvi svaquil c'ual. Ix b'ojican satchaan̈ yed' lum luum, ix yic' sb'a masanil tas ix sb'o chi'. Axo d'a yuquil c'ual, ix och vaan smunlaj Dios, ix yic'anel jun c'u chi', yicn̈ej yaji yuj svach'iloc eb' anima. Ix yavej pax jun avb'en te' Dios d'a Edén. Ix yac'an q'uib' masanil te te' vach' yilji, vach' sat te' syac'a', vach' sloji. A d'a scal te' avb'en te' chi' ay jun te' tz'ac'an q'uinal, axo jun te' tz'ac'an co naanel tas vach' yed' tas chuc. Axo Jehová Dios ix ac'anoch vin̈ vinac d'a Edén chi', yic smunlaj vin̈ yed' stan̈vani. Ix yalan d'a vin̈ icha tic: Syal a loan sat te te' tic smasanil, axo te' tz'ac'an ojtacajel tas vach' yed' tas chuc, man̈ a lo te'. Tato ol a lo' te', wal yel ol ach chamok. Ix sch'oxan Dios to te xajan winhaj Adán yet' ix Eva chi' yuuj, yuj chi' ix yak' masanil tas tz'och yuj eb', yik wach' te tzalajk'olal yaj eb', ix kan t'a yol sk'ab' eb' snaan tastak sk'ulej. Sgana Dios to sch'oxel eb' to ay yelk'och winh t'a yol sat eb'. Yuj sk'anab'ajan jun pitanh scheknab'il ix yal t'a eb', aton t'a b'aj ix yal winh to max yal sloan te' eb'. A winhaj Adán yet' ix Eva, syal yak'an tzalajb'ok sk'ool eb' yet' masanil tas ay t'a Edén. Ta snib'ej eb' stzalajk'olal yaj eb' ta', yowalil sk'anab'ajej eb' tas syal winh. Smoj ton stzalaj eb', yujto syak' Dios sk'inal eb', libre sk'ulan eb' tas sna'. Wach'chom libre snaan eb' tas sk'ulej, palta tato manh wach'ok tas sk'ulej eb', malaj jab'ok swach'il tas ol scha eb'. Ayik mantzak sb'o eb' anima Dios, ix sb'oan juntzanh eb' ángel, ix ak'ji sderecho eb' snaan tas sk'ulej. Sgana Dios to niwan yelk'och winh t'a sat eb'. Icha pax chi' t'a eb' anima, niwanokab' yelk'och winh t'a sat eb'. Más nanhal eb' ángel ix k'anab'ajan Dios, yak'umal serwil winh yaj eb'. Skolwaj pax eb' t'a eb' anima, palta ay eb' ix k'ulan chukal. Ix spatikanel swach'k'olal Dios eb', ix och tzak'an eb' yuj Lucifer, aton jun ángel te wach' yilji, yujto ix yik'chaanh sb'a, yuj chi' ix ik'jiel t'a yopisio t'a b'aj ay sdespacho ko Mam Dios, yuj chi' ix juljiel t'a satchaanh. Ix och ajk'olal t'a Dios, ix snaan icha tik: Ol wak'och in despacho t'a yib'anh k'en k'anal, lajan ol in ajelk'och icha Dios te niwan yelk'ochi. A Lucifer chi' ix k'exchaj sb'i, ix skuch Diablo ma Satanás. Sgana syal sb'a eb' anima t'ay, palta anhej Dios b'aj skal ko b'a. A Satanás syak' musansatil anima. Ay b'aj syak'och sb'a yángelok ko Mam Dios, palta yes winh. A juntzanh religión snak'e winh, tonhej syik'kot yaelal yet' chamel. Yuj chi' ix yal Dios tas syaelal ol kot t'a yib'anh, ix yalan icha tik: Ol ach wak'kanem t'a slugar eb' chamnak, ol ach emk'och t'a yich jun jul. A t'a skal juntzanh awb'en te' t'a Edén t'a b'aj kajan winhaj Adán yet' ix Eva, ata' ix sch'ox sb'a Satanás t'a ix, ix och t'a jun nok' chan. A nok' chan chi' yelxo te jelan nok' t'a yichanh masanil nok' kaltakte'al nok' b'ob'il yuj Dios, ix yalan t'a ix icha tik: ¿Tom yel ix yal Dios to max yal e loan sat te' awb'en te' tik? Ix tak'wi ix t'a nok': Masanil te' syal ko loan sat. Anhej jun te' ix yal Dios to max yal ko loani. Tato tze lo' sat te', wal yel ol ex chamok, xchi winh t'ayonh. Ix yalanxi nok' t'a ix: Tonhej syal winh, ¿tom ol ex chamok? Palta yojtak Dios ayik ol e loan sat te' chi', ol jakchaj e pensar, lajan ol ex ajkan icha winh. Ol nachajel wach'il yet' chukal eyuuj. Syal ch'anh Biblia to a winh Satanás syesej taxoni, snib'ej winh syak' musansatil ix, yuj chi' ix yal winh to syesej Dios. Axo ix yilanoch sat te' ix, te wach' am sloji snaan ix. Ix snib'anochi yik wach' sjakwi spensar ix snaani. Yuj chi' ix sb'ixanelta jun te' sat chi' ix, ix sloani, ix yak'an t'a winh yetb'eyum chi', ix sloan te' winh. A t'a jun rato chi' ix jakchaj spensar eb', ix cham eb' t'a yol sat Dios, ix yilanoch sb'a eb' to b'eranel eb', yuj chi' a xil te' higo ix stz'is eb' spichulok. Axo ix yab'an eb' to tz'ek' Jehová Dios t'a skal te' awb'en te' chi' t'a yemxo k'ualil, ix b'at lemnaj eb' sk'ub'ejel sb'a t'a winh t'a skal te'. Yuj chi' a snaan eb' to más niwan yelk'och spensar eb' t'a yichanh tas ix yal Dios, yuj chi' ix cham eb' t'a yol sat winh, maxtzak yal eb' yek' eb' t'a tzalajk'olal. Axo Dios ix awtan winh: ¿B'ajtil ayach? Ina wajek' tik, ix wab'i to tzach ek' t'a skal te' awb'en te' tik, ix in xiwchaanh yujto b'eran in eli, yuj chi' ix in k'ub'ejel in b'a. Ix sk'anb'anxi Dios t'a winh: ¿Mach ix alan t'ayach to b'eran ach eli? Tekan ix a lo' sat jun te' te' ix wal t'ayach to max a lo'. A ix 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 ak' wetb'eyumok ix ak'an te' t'ayin, yuj chi' ix in lo' te'. Ix lajwi chi' ix sk'anb'an Jehová Dios t'a ix: ¿Tas yuj ixta' ix a k'ulej? A nok' chan ix in ak'an musansatil, yuj chi' ix in lo' te'. Ix yalan Dios t'a nok' chan: Yujto ixtik ix a k'ulej, yuj chi' tzach in katab'ejkani. T'a junelnhej a a k'o'ol ol nherwok, a lum pokok ol a lo'. Ol wak'anoch ajk'olal t'a a kal yet' ix ix tik, a yinhtilal ix ol mak'anpoj a jolom. A jun lolonel tik b'ab'el syal t'a ch'anh Biblia to ay jun k'ual a Dios ol chekankot ko kolumal, yinhtilal ix, yik skan winh Satanás t'a yalanh junelnhej yu'uj. Ix yalanpax Dios t'a ix: Ol wak' a yaelal yik ol aj une', axo winh etb'eyum ol och ajalilok. Ix yalanpax t'a winh Adán chi': Yujto ix a k'anab'ajej t'a ix etb'eyum tik, a loan sat te te' ix wala' to max yal a loani, a tiknaik u'uj tzin katab'ejkan lum lu'um tik, yuj chi' t'a skal yaelal ol ach wa'ok yik ol ach ek' t'a mundo tik. Ol k'ib'chanh te k'i'ix yet' anh anhk'ultak ay sk'ixal. Ol el alil a munlaji, icha chi' ol aj a wa'i, masanto ol ach meltzajxi lu'umal junelxo, yujto t'a lum lu'um ix ach koti, yuj chi' ol ach meltzajxioch lu'umal. A spichul eb' ix sb'o t'a xil te higo, manh wach'ok t'a sat Dios, yuj chi' ix smilcham juntzanh nok' nok' winh yik tz'och tz'umalok nok' spichulok eb', yik sk'ub'anel sk'ixwelal eb'. Yuj winh Adán ix pitzwi chukal yet' chamel t'a jun mundo tik. Atax mantzak b'o yolyib'anhk'inal tik, ix sna'ankan Dios to stupchaj schukal eb' anima yuj schamel junok malaj smul. Anhejtona' yojtakxo pax Dios yuj spital eb' anima ol schakel ko Mam Dios eb', anhej tas sgana eb' sk'ulej, yuj chi' ol te juwokel eb'. Syal Dios to a jun pital tik mul yaji. Wach'chom ixta', palta te xajan onh yuj winh, ix sna'ani to ol schekkot jun ko kolumal, yuj schamel syal stupan ko mul. Yujnhej to max sk'anab'ajej winh Adán yet' ix Eva tas ix yal Dios, yuj chi' ix pechjiel eb' t'a Edén. A Dios ix ak'anoch juntzanh ángel t'a stanhwan Edén chi', ix yak'anpaxoch jun espada tz'ek' oyoyok, tz'ititi yel sk'ak'al, yik manhxa mach syal yoch sloan sat te te' yik k'inal. Yuj smul winh Adán chi' ix kot chamel t'a kib'anh ko masanil, wach'chom icha chi' palta nab'il yuj Dios tas ol aj ko kolchaji. Ayik ix alji jun yune' ix Eva, ix yak'an skuch ix Caín, yujto ix yal ix: Ix ja jun winak unin yujto a Jehová ix och wet'ok. Ix alji pax winh Abel, moloj kalnel ix sk'ulej winh. Axo winh Caín ix munlaj t'a sat lum lu'um. Ay jun k'u ix yik'b'at silab' t'a Jehová, aton tas ix yik' winh t'a smunlajel. Axo pax winh Abel ix yik'b'at jun nok' b'ab'el yune' kalnel, ix te tzalaj Jehová yet' silab' winh chi'. Axo winh Caín yet' silab', maj tzalaj Jehová yet'ok. Yuj chi' ix te chichon sk'o'ol winh Caín chi'. Ix yalan Jehová t'a Caín: ¿Tas yuj te ow a sat yuj chichonk'olal? Syal ko Mam Dios to ma'ay junok mach slajwikan smul, tato ma'ay chik' tz'el yuj smul chi'. A xil te higo max yal sk'ub'anel smul winh Adán yet' ix Eva. Max yal slajwikan smul winh Caín yuj jun silab' sat te te' malaj schik'il. Ix sch'oxan Dios to ix cheklajel spital winh Caín, yujto max yal sb'a t'a Dios icha wal scheknab'il. Syal ch'anh Biblia to a winh Abel yak'nak wal och Dios t'a sk'o'ol, yuj chi' a silab' yak'nak t'a Dios, más wach' t'a yichanh yik winh Caín. Syal pax ch'anh Biblia to slajwikan smul eb' anima yujnhej schamel junok malaj smul sk'exulok. Palta winh Caín ma'ay sgana sk'anab'ajej tas ix yal Dios, syak'an junok nok' silab'ok. Axo ix aji, ix chichon sk'o'ol t'a yuk'tak chi'. Yuj chi' ay jun k'u ix b'at juknaj winh t'a yuk'tak, ix smak'anchamok. Ix lajwi chi' sk'anb'an Jehová t'ay: ¿B'ajtil ay winh uk'tak aj Abel? Axo ix tak'wi winh: Manh wojtakok. ¿Tom yilumal winh waji? Ix yalanpax Dios: ¿Tas yuj ixta' xa k'ulej? A schik'il winh uk'tak ix em t'a sat lu'um tik, ichato syal sb'a t'ayin yik tzin b'o yaj et'ok. A tiknaik katab'il achxo t'a sat lum lu'um ix uk'anem schik'il winh uk'tak ix a mak'cham chi'. Ix lajwi chi', ix el winh Caín t'a b'aj ix lolon yet' Jehová. Yuj spital winh, ix yak'anoch jun b'ab'el chamel t'a mundo tik. Yuj swach'k'olal Dios, tzijtum yuninal yet' yisil winhaj Adán yet' ix Eva x'alji. Ix ek' tiempo, ix te k'ib' sb'isul yinhtilal eb', ix laj te pukb'at eb'. Axo ix yilan Jehová to yelk'olal sk'ib' schukal anima, axonhej malaj swach'il sna eb', te ya syab' Jehová yuj eb'. Ix yalan ixtik: Ste tak wal in k'o'ol yujto ix in b'o juntzanh anima tik, yuj chi' ol in satel eb'. Palta ay jun winh skuchan Noé, anhej wach' spensar t'a skal eb' anima, ix sb'eyb'alej icha sgana Dios. Yuj chi' ix yal Dios t'ay: Toxo ix in na' to ol in satel masanil anima tik, yujto ix te k'ib'chanh schukal eb' t'a skal eb', te chuk